Không nghe đấy à nè. ໄຖກະນາວ. ข้าวผัด อย่าบ่งวันตะนึงนะเว้ย ข้าวผัด Sụp đập đen, mông cong, mông cong. Nè, ta mò sling nè. Là cái bông. ໄຖກະນາວ. Để sụp. ໄຖກະນາວ, ໄຖກະນາວ, chưa ua bò. Đây nhé, đây, ý khởi miệt đây nè. Ý khởi miệt đấy, bông nhớ nào, cất like, cất share nè, ý khởi miệt đây nè. Mông cong nè, mông cong nè, mông cong nè, cong đen. Cong lông pin mông. สีนี่นะ ວັອກໄຖກະນາວ, ກະນາວ, đây, ý khởi miệt. ก็หมอสองย่าง ไอ้จูงมือเลือกขนาว ก็ต้องเลือกขนาวลูกตัว เอาหมดหน้ามันปิดไปต้านั่นก็กูปิด สมาชิกเรายังพูดบ่ แกจะเจ้าแกก็เลย ໄຖກະນາວ ชื่อมันส้มส้มแนบ เนอะ ลองเทียบเลย เทียบเลย เอาพร้อมแม่ มันส้ม เลยเนี่ย ที่เราจะตัว สมาชิกอะ ໄຖກະນາວ หัวหน้า หัวหน้าเนี่ย ดีดีกว่า sư ổ học trường ໄຖກະນາວ đi. Ngô ca, nó ngô ca ý, nó ngô ca ý. Nó ngô ca. ໄຖກະນາວ. Nó một ໄຖກະນາວ. Mò một ໄຖກະນາວ sư ổ, bọc bút ra ກະນາວ. Phải sớm à. Ê, để đâm miệng, đâm miệng. Nó còn pin nữa, nó còn pin nữa. Yok, yok. Tong mo lo tiu wak semua na. Tiu ni, tiu wak. ໄຖກະນາວ, na i eo pa sa sun i ma sa hai sa nai. ໄຖກະນາວ. Tê cái tê mi cái an tê này lu ngong lian. Ai dia ngep pok tiam pok tiam. Yo ni. Mu ni. Ba ti lo mu. Sit ba. Kan ngep pok tiam. Ora no, ora msa bisi ko lai ko na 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 lia. Na na. Oke, ibu ini. Bisa beli deh.